O, dou Mbojo. Iyo. Bune haba mena? Alhamdulillah taho. Alhamdulillah. Bune si nggahi pepatah re, tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, ngara mada ke Bang Pendut alias Pesek Gendut. Tiwara ma hari. Mada ke kombi ta ake ke, bou pra pata ita doho. Bou pra eda ita doho pahu mada ke. Mada ke adalah salah satu konten kreator ma wara ara Mbojo ta. Ngara Facebook mada ede du, Bang Pendut. Kombi ita doho ara ake ke, watipu wara ma follow mada ni, bantu ja follow ni. Bantu bea tu. Pala sawatipu ndadi konten kreator ke, mada wara cerita. Wara cerita mada ke. Ade di ndawi konten kreator mada ke, pengalaman mada ra batuku TKI wa'u ta. Ade di batu kai TKI mada ke, ra sodi ba dou ke. Sodi ba dou: Au si bahasa Jepang na ro'o kalo re? Alae. Ti bade cambe kai ke. Tak benar cara. Au bahasa Jepang ro'o kalo kamana? Bade mada ke ro'o kalo ke. Di ru'u kato kai oha. Di ru'u kau te kai uta. Au ku cambe kai? Be sodi dou ke ma poda-poda. Au cambe kai? Kato kai. Be si dou re, ma sodi re. Bune dou ma na'e kente lebih dari mada waliku. Na'e poda dou re. Pahupu na'e kente, wa'ura bibi loko mada. Sodi wali ba dou ke. Bune sodina? Au bahasa Jepang na kain la? Au bahasa Jepang kain la? Allah. Ku made ra ni, irani. Bibi lokoku ti loa cambe. Allah. Au bahasa Jepang kain la? De cambe ba mada ni. Au nggahi ita kani? De cambe mada, osa kai. Ndede si. Be si dou na'e ni, wa'ura bibi ulu lokoku. Sodina cumpu kai dou ini. Au bahasa Jepang na oi? Ti loa cambe, bingung ade. De ore ja ra pertanyaan dou mbo. Bingung ade ke. De cambe ba mada ni. Au bahasa Jepang na oi? Cambe ba mada ke, wara ma bade ita doho? Laina kato kai. Laina. Laina kato kai. De cambe ba mada ke ni, osa kai. Osa kai cambe mada. De cumpu kaina, de ti lolos mada ni, ti lolosku. Ti lolosku batu TKI. De nggori ede re ake ni mada ni, coba-cobaku batu konten kreator. Batuku konten kreator ke. Irae, ore auku persaingana. Na ore auku. Ore persaingan. Masa nai-nai-nai edaku dunia sosial media ke, aka Facebook, na mpoi ra ndawi mena Facebook. Na mpoi ndawi mena video. Poda mena ro? Ajo. Ina-ina pasti bade ke. Kaka, ajo, poda ro, na wa'ura mpoi ndawi mena video. Denda akhir adi ndawi kai video re. Oke guys, ake nahu nggasi ke tuba kani rahiku. Samangi. Wara wali. Oke guys, ake nahu nggasi ke mbako ro lowi di ru'u anaku. Wati bade rau, kombi uta ra ncango ka wa'ura mpangi. De, tiwara ma hari akan wa'u doho e. Maki adeku cerita. Poda ja hari ita doho akan wa'u ro? Poda ro? Maki adeku. Padahal ade di ndawi kai mada cerita ke irae, tiwara ma ncihi. Mbotopu ma cowa nuntu mada ke. Ndede si. Pala aka ita doho ma wara ake ke, nangi mena si ita, mada tiwara ma hari. Kombi maki adeku nuntu e. Maki poda. Mboto cerita mada ke. Oke, mada Bang Pendut mengucapkan selamat ulang tahun Kota Bima ke-22. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalam.